Gengs my boy, my gengs my boy. Woo! Welcome back with me, Ronaldo Gilbert, the king of YouTube, the best channel ever in Manado, bitches. Ah! Oh, Mama, kita recording. Kita recording, tembak masuk. Mama, hai dulu, Ma. Hai dulu. Hai. Sudah. Boleh? Oke. Hati-hati di jalan. Eh, sorry, my gengs my boy. Tapi bawa masuk, kita mesti izinkan karena dia, aku bisa lahir ke tempat ini. Sesuai yang kita ada story di Instagram, kita mau bikin room tour. Ala Opo. Iyalah, ta pe channel masa room tour ala channel sebelah. Ya. Alright, alright, alright. Ready, ready? Oke, torang mulai dari yang pertama ini, kuti-kuti lampu. Jadi kalau ngana tidis ini, lampu mati. Eh, coba ngana lia. Lampu menyala, kan, lampu mati. Lampu menyala, lampu mati. Menyala, mati, menyala, mati, menyala, mati, menyala, mati, menyala. Dia rusak, tembok veto pa kita dapa user. Ini ada lighting di atas ini kita taruh. Ini lighting. Ini AC, you know. AC 1,5 PK. Itu merek Sharp ya. Bagus, kedinginannya sangat baik. Ini tripod yang biasa kita jaga pake. Tripod pe belakang itu lighting. Ngoni tau ta pe lighting ya dari dos cuma ya. Kalau orang Siau bilang kok, yang penting kok terang anu. Itu di situ ada terminal. Terminal itu untuk apa? Mencolokkan listrik ya. Ini no ta pe kamar yang biasa kita jaga tidur. Sebenarnya kita nyanda tidur di koi sini, guys. Kita nyanda tidur di koi sini. Kita biasanya kalau so pulang-pulang jam 4, kita tidur sini. Karena kiapa? Karena di sini kan lebih gampang mo muntah. Jaga tuh, eh. Pulang-pulang jam-jam 10 ngoni, pulang sama deng kita, pulang-pulang lat. Ah, ini ventilasi ya, sirkulasi udara agar Opo nyanda apa, ilang napas. Coba dibayangkan, kong kita tidur-tidur, kong kita ilang napas, kong kita jadi apa-apa, ngoni mo tanggung jawab? Kita mesti bikin ventilasi. Ta pe saudara, ta pe saudara dari Siau ini. Dek, sabantar eh, sabantar eh, pas apa, kapal jam 5 itu kiriman so di dos, eh? Iyo, mo kirim tu rampa-rampa pa Oma eh? Nede? Iyo kate. Ah. Gimana kok kita kau bilang to pa dia dang? Iya dang kri, Koko. Dajo ka ngana mo kamari dang, Koko. Kita kan mo kaluar to. Manin tau dang ni anak wa tu be. Rupa laso. Ta pe dinding ini kita pake warna abu-abu, depe cat. Banyak di toko-toko kok. Punya katu belum cat. Ada doi kasiang. Sedangkan makan susik se ini, mau cat rumah. Ini tempat biasa kita ja bikin video di Tricor, ja edit video di Tricor, ta pe channel sendiri di sini. Ini komputer biasa so lama, so 2 tahun so ini komputer. Ini cuma Core i5 tu ini. Ini kita cuma pake for simpan kita pe data-data video yang depe basar so lebe dari 2 tera. Project-project banyak di sini. Ini ya, ini ta pe beast, the beast ini. Ini ROG 502VM. Kita ja edit pake ini supaya nyanda lag toh. Mesti pake yang bagus. Belakang GorillaPod. Ini televisi LG. Televisi no, ini masa ini radio. Ah, jadi kalau kita coba recording, ba react, HP mesti di sei, Cak. Jadi kalau ada laporan atau apa toh. Nah, ini obat. Kalau ngoni lihat ta pe story kalamarin dulu, kalamarin ka tu? Obat. Opo saki. 1/2, berarti setengah ya. Itu ngoni minum pagi, siang, sore. Ah, ngoni tahu tuh, the king of YouTube musti ada crown, man. Musti ada mahkota. Ah, ini ta pe kacamata. Ada dua situ, satu terpake. Sebelum video ini berakhir, ngoni musti subscribe. Subscribe sekarang, cepat. Udah kira? Gampang pakai video. Oke, saya dulu. Baper lah, juta itu lah. Sini mau pula, sini, sini, sini. Sini mau pula, sini, sini. Mana, mana, mana pula? Ah. Subscribe kwa, eh, masa ko nya subscribe, eh, ngoni do so tatawa do, eh, ko nya subscribe no, ta binci. Koko, dorang nya subscribe, Koko, ta binci komang. Wah, wah. Itu ja ta pe video, selain subscribe, Koko, bye, bilang bye, Koko. Bye bye. Bye bye, dadah.